Agla bout ke ring official taiyar rahe. Main referee honge Purnung Sah, judge 1 Tengsenla, judge 2 Bendangsenla, judge 3 Alam Yapa, judge 4 Simu Khale, judge 5 Nitsuta Pen. Hello. Hello. Seconds out. Nana to tuni mari ke ne. Round 3. Referee ne maribi de. Ki paise, ki paise? Ki paise? Mas paise na ki paise? Yes. Yes. No, no, no. Don't be aggressive. Steady, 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 steady. Whoa, whoa. Steady. Red now. Okay. Let's go. Hoina, maribi. Whoa. Rupemo, 14 NAP IR, uske saath ladenge blue corner ki or se Hariram, 1st NAP. Thank you. Ladies and gentlemen, bout number 14, lightweight category, to the winner by unanimous decision.